ᱛᱤᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱟᱛᱤᱭᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚᱵ ᱛᱚᱠ ᱟᱢ ᱥᱤᱢ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱤᱢ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱫᱟᱞ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱟᱨᱮᱥᱴᱤᱝ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱞᱟ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱞᱟ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱨᱮᱱᱰᱟᱨ ᱮᱫᱟ᱾ ये कौन सा तरीका है भाई? ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱜᱚᱴᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱱ ᱢᱟᱹᱧᱡᱷᱤ ᱵᱟᱵᱟ, ᱯᱟᱨᱟᱱᱤᱠ ᱠᱚ, ᱜᱚᱰᱮᱛ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱫᱤᱞᱜᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱩᱱ ᱢᱟᱱᱟᱣ ᱦᱩᱞ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱠᱟ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱜᱷᱟᱴᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱱᱟᱣᱟ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱜᱷᱟᱴᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟᱧ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱱᱟ? ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱱᱚᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱱ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱰᱷᱮᱨ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱥᱩᱞᱤ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱜᱷᱟᱴᱟ, ᱛᱤᱱ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱫᱩᱨᱵᱷᱟᱜᱽ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ ᱜᱷᱟᱴᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱠᱩᱞᱩᱞ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱴᱷᱮᱱ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱛᱳ ᱨᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱯᱮ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱦᱚᱸ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱟᱛᱤᱭᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚᱵ ᱛᱚᱠ ᱟᱢ ᱥᱤᱢ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱨᱫᱟᱥ ᱤᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭᱮᱫᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱟᱨ ᱯᱟᱲᱟ ᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱚᱵ ᱛᱚᱠ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚᱵ ᱛᱚᱠ ᱟᱢᱟᱜ ᱫᱤᱞ ᱫᱟᱲᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱞᱮ ᱴᱷᱮᱱ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱷᱟᱣ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱞᱟᱠᱷ ᱞᱟᱠᱷ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱚᱱᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱛᱟᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱤᱠᱩ ᱯᱩᱥᱤ᱾ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱵᱟᱠᱚ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱟᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱷᱟᱭᱟ, ᱟᱵᱚ ᱚᱠᱟ ᱦᱚᱠ ᱟᱨ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱠᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱩᱭ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱩᱱᱤ ᱥᱤᱢ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱫᱟᱞ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱟᱨᱮᱥᱴᱤᱝ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱞᱟ ᱠᱳᱨᱴ ᱨᱮ ᱥᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱟᱞᱟ ᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱨᱮᱱᱰᱟᱨ ᱮᱫᱟ᱾ ये कौन सा तरीका है भाई? ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱫᱩᱨᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱡᱟᱣᱨᱟ ᱦᱚᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮ ᱢᱟ ᱟᱵᱚ ᱢᱟ ᱥᱤᱫᱚ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱨᱮᱱ ᱵᱚᱝᱥᱚ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱩᱨᱵᱷᱟᱜᱽ ᱠᱟᱱᱟ, ᱨᱚᱲ ᱨᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱱᱩ ᱪᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱯᱷᱮᱠᱴ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱟᱯᱲᱟᱢ ᱠᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱤᱫᱚ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ, ᱪᱟᱸᱫ ᱵᱷᱟᱭᱨᱚ, ᱯᱷᱩᱞᱚ ᱡᱷᱟᱱᱚ ᱟᱹᱭᱩᱨ ᱛᱮ ᱟᱝᱨᱮᱡᱽ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱨ ᱜᱟᱱᱰᱟ ᱫᱤᱠᱩ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱫᱟᱞ ᱜᱚᱡ ᱠᱟᱫ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱫᱟᱞ ᱜᱚᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ? ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱱᱤᱨᱱᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱱᱤᱨᱱᱚᱭ ᱢᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱱᱩᱭ ᱟᱱᱚᱱᱫᱞᱟᱞ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, 1 ᱠᱟᱨᱳᱲ ᱴᱟᱠᱟ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱮ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱨᱛᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ? 1 ᱠᱟᱨᱳᱲ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱨᱮᱱ ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱱᱚᱠᱨᱤ ᱮᱢᱟᱭ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱱ ᱱᱤᱨᱱᱚᱭᱟ ᱟᱵᱚ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱚᱵᱷᱤᱭᱩᱠᱛ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱭᱟᱫᱚᱵ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ यथाशीघ्र उनको फांसी का सजा दो, अन्यथा पूरा दुमका अनिश्चित काल के लिए बंद होगा। इसका समर्थन आपको कितना लोग है? इस चीज का समर्थन कितने लोग हैं? जब तक अगर आप नहीं लड़ेंगे, हम क्योंकि बहुत बचपन से लड़ते आए हैं, सीएनटी एक्ट, एसपीटी एक्ट, कई केस का नेतृत्व किए हुए हैं, और जब तक रोड पर आप नहीं उतरेंगे, तब तक आपको न्याय नहीं मिलेगा, ये मुझे पूर्ण विश्वास है। ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱰᱟᱭ, ᱡᱚᱵ ᱛᱚᱠ ᱨᱳᱰ ᱨᱮ ᱵᱟᱢ ᱟᱬᱜᱚ, ᱡᱚᱵ ᱛᱚᱠ ᱟᱢ ᱦᱟᱛᱤᱭᱟᱨ ᱟᱛᱮ ᱵᱟᱢ ᱟᱬᱜᱚ, ᱦᱟᱛᱤᱭᱟᱨ ᱢᱟ ᱥᱩᱨᱚᱠᱥᱟ ᱠᱟᱣᱟᱪ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱛᱤᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱟᱢᱟᱜ ᱛᱤ ᱨᱮ ᱜᱷᱟᱨᱚᱸᱡᱽ ᱨᱮ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱠᱟᱹᱯᱤ ᱛᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱ, ᱛᱚᱵ ᱛᱚᱠ ᱟᱢ ᱪᱮᱞᱮ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱭ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱤᱫᱚ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱫᱚ ᱮᱠᱮᱱ ᱛᱤ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱞᱮᱱᱟ, ᱪᱟᱸᱫ ᱵᱷᱟᱭᱨᱚ ᱫᱚ ᱮᱠᱮᱱ ᱛᱤ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱠᱤᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱷᱩᱞᱚ ᱡᱷᱟᱱᱚ ᱛᱤ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱯᱤ ᱛᱟᱨᱣᱟᱲᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱝᱨᱮᱡᱽ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟ ᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ, ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱠᱚ ᱵᱟᱨ ᱜᱟᱱᱰᱟ ᱦᱚᱲ, ᱵᱟᱨ ᱜᱟᱱᱰᱟ ᱦᱚᱲ ᱱᱩᱭ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱵᱷᱤᱭᱩᱠᱛ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱭᱟᱫᱚᱵ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱮᱬᱮ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱧᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟ ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱨᱮᱦᱚᱸ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱪᱮᱬᱮ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱯᱩᱞᱤᱥ, ᱫᱩᱢᱠᱟ ᱡᱤᱞᱟᱹ ᱨᱮ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱫᱚ ᱯᱮ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ सिर्फ हम लोग को गुमराह किया जा रहा है। यहाँ का शासन और प्रशासन सिर्फ हमें गुमराह किया जा रहा है। ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱮᱲᱮᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱮᱲᱮᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱮᱴᱮᱡᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱮᱭᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱦᱟᱜᱼᱟ᱾ जब तक उसको नौकरी नहीं मिलेगा, जब तक उसको फांसी नहीं मिलेगा और जब तक उसको 1 करोड़ मुआवजा नहीं मिलेगा, तब तक हम लोग रोड से नहीं उठेंगे। ये हमें निश्चय करना चाहिए, तब हमें निर्णय मिलेगा, आपको न्याय मिलेगा। अन्यथा आपको कभी न्याय नहीं मिलने वाला है। मुझे बहुत पूर्ण विश्वास है। हम लोग कई आंदोलन किए, कई घमासान लड़ते रहे, कई पुल लड़ाई ना, कई घर से सुप्रीम का कुत्ता हुआ के आनंद बाबा उसका बंद ना, कई घटना घटा होकर कई छिपा हुआ मिला। ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱫᱟᱬᱟᱱ ᱦᱚᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱜᱮ ᱥᱩᱨᱚᱠᱥᱤᱛ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱢᱩᱠᱷᱭᱚᱢᱚᱱᱛᱨᱤ, ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱱ ᱢᱩᱠᱷᱭᱚᱢᱚᱱᱛᱨᱤ, ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ? ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱮᱱ ᱢᱩᱠᱷᱭᱚᱢᱚᱱᱛᱨᱤ? ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱢᱩᱠᱷᱭᱚᱢᱚᱱᱛᱨᱤ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱟᱱᱟ? ᱦᱮᱢᱚᱱᱛ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱱᱚᱱᱫᱽᱞᱟᱞ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ᱾ क्या न्याय मिला हमको? किस चीज के लिए झारखंड हमने की खोया था? ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱠᱚᱭ ᱞᱮᱫᱟ ᱪᱮᱫ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ? ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱫᱤᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱜᱮ? ᱱᱚᱣᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱮᱴᱮᱡᱚᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱨ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱᱤᱠ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱹᱣᱰᱤ ᱟᱹᱨᱤ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱᱤᱠ ᱛᱚᱨᱤᱠᱟ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱹᱵᱩᱣᱟᱜ ᱱᱮᱭᱟᱭ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱦᱟᱨ ᱱᱮᱭᱟᱭ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱠᱮ ᱛᱚᱦᱚᱛ ᱚᱠᱟ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱵᱷᱤᱢᱨᱟᱣ ᱟᱢᱵᱮᱫᱠᱟᱨ ᱮ ᱮᱢ ᱠᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱚᱦᱚᱛ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱞᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱱᱚᱰᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱩᱠᱮᱥ ᱵᱟᱵᱩᱭ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱦᱟᱺᱰᱤ, ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱫᱚ ᱧᱩᱭ ᱯᱮ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ, ᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱚᱠᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱚᱠ ᱟᱨ ᱚᱫᱷᱤᱠᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱥᱩᱛᱤᱞ ᱨᱮ ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱵᱤᱪᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱠᱟᱹᱢ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱟᱵᱚ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱠᱮᱥ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱤᱭᱟᱹᱭᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱵᱟᱨᱮ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱮᱥ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱟᱫ ᱪᱟᱵᱟ, ᱟᱵᱚ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱫ ᱵᱚᱱ ᱟᱫ ᱪᱟᱵᱟ? ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱱᱮᱭᱟᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹᱜᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱞᱮ ᱪᱷᱟᱛᱨᱚ ᱡᱮᱞᱟ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱜᱮ, ᱪᱟᱦᱮ ᱥᱟᱦᱮᱵᱽᱜᱚᱸᱡᱽ ᱦᱳ, ᱯᱟᱹᱠᱩᱲ ᱦᱳ, ᱜᱳᱰᱰᱟ ᱦᱳ, ᱫᱮᱣᱜᱷᱚᱨ ᱦᱳ, ᱡᱟᱢᱛᱟᱲᱟ ᱦᱳ, ᱡᱚᱛᱚ ᱯᱟᱹᱨᱥᱤ ᱨᱮ ᱟᱨᱫᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱲᱟ ᱦᱚᱸ ᱱᱩᱭ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱚᱠᱟ ᱵᱚᱱ ᱰᱮᱴ ᱟᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱰᱮᱴ ᱨᱮ ᱦᱟᱨ ᱡᱮᱞᱟ ᱥᱯᱳᱨᱴ ᱵᱟ ᱦᱟᱨ ᱡᱮᱞᱟ ᱫᱷᱟᱨᱱᱟ ᱠᱚ ᱫᱩᱲᱩᱵᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩ ᱱᱮᱭᱟᱭ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱱᱤᱨᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩᱣᱟᱜ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱨᱮ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱮ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹᱜᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱢᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱠᱟ ᱱᱩᱭᱟᱜ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱟᱛᱮ ᱯᱟᱥᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱹᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱨᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱪᱮᱫ ᱜᱷᱚᱴᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱛᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱚᱞᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱷᱳᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱫᱤᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱢᱤᱛᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱡᱮ ᱵᱟᱞᱮ ᱛᱚᱯᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱩᱠ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱢᱩᱠᱷᱭᱚᱢᱚᱱᱛᱨᱤ, ᱟᱵᱚ ᱜᱮ ᱥᱩᱨᱚᱠᱥᱤᱛ ᱵᱟᱝ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱭ ᱥᱩᱨᱚᱠᱥᱤᱛ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ? ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱱᱚᱣᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱫᱚ? ᱚᱠᱚᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱱᱩᱠᱩ ᱥᱤᱫᱩ ᱠᱟᱹᱱᱦᱩ ᱪᱟᱸᱫᱽ ᱵᱷᱟᱭᱨᱚ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱠᱚ ᱜᱚᱣᱟ ᱞᱮᱫᱟ? ᱚᱱᱟᱛᱮᱧ ᱢᱮᱱᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱤᱫ ᱴᱷᱮᱡ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱨ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱚᱛᱛᱟᱪᱟᱨ ᱵᱤᱨᱩᱫᱷ ᱨᱮ ᱛᱤᱸᱜᱩ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱥᱩᱨᱚᱠᱥᱤᱛ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱜᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱥᱩᱨᱚᱠᱥᱤᱛ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱩᱨᱚᱠᱥᱤᱛ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱟᱵᱚ ᱢᱤᱫ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱮ ᱵᱷᱟᱭᱭᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱤᱠᱩ ᱯᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱟᱜ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱠᱟᱫᱟ? 30 ᱞᱟᱠᱷ, 30 ᱞᱟᱠᱷ, 50 ᱞᱟᱠᱷ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱥᱟᱞᱟ ᱥᱤᱢ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱫᱟᱞ ᱜᱚᱡ ᱠᱮᱫᱮᱭᱟ, ᱩᱱᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱵᱚᱱ 25 ᱞᱟᱠᱷ, 1 ᱠᱟᱨᱳᱲ, 1 ᱠᱟᱨᱳᱲ ᱴᱟᱠᱟ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱟᱵ ᱛᱟᱠ ᱯᱩᱨᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱪᱷᱚ ᱡᱮᱞᱟ, ᱪᱷᱚ ᱡᱮᱞᱟ ᱟᱵᱚ ᱪᱟᱠᱠᱟ ᱡᱟᱢ ᱵᱚᱱ ᱫᱚᱦᱚᱭᱟ, ᱛᱟᱵ ᱛᱟᱠ ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱫᱟᱭᱟ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ये लोग ढिंढोरा करने से नहीं होगा। ᱱᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱰᱷᱤᱱᱰᱷᱚᱨᱟ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱫᱟ ᱛᱚ? ᱟᱨᱮ ᱵᱷᱟᱭᱭᱟ, ᱟᱵᱮᱱ ᱵᱮᱱ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱫᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱪᱮᱬᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱯᱩᱪᱤᱥ ᱪᱮᱬᱮ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱞᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱟᱡᱟᱲ ᱨᱮ, ᱟᱨ ᱯᱩᱛᱤ ᱦᱩᱭ ᱛᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱞᱟ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱩᱱ ᱛᱮ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ये दुर्भाग्य की बात है। सीरियसली को नहीं होना, हमें गुमराह किया जा रहा है। आदिवासी इसीलिए, और इसको पता नहीं, जिस दिन आदिवासी का खून गर्म हो जाएगा, जिस तरह अंग्रेजों को भगाने का काम किया था, शासन और प्रशासन को भगाने का काम करेगा। ये आदिवासी का खून है। ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱩᱠ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮᱧ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱺᱰᱤ ᱪᱩᱜᱩ ᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱥᱩᱛᱤᱞ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱜᱚᱴᱟᱭ ᱢᱟ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱛᱟᱹᱨᱤᱠ ᱠᱚ ᱴᱷᱤᱠᱟᱹᱭ ᱢᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱫᱩᱲᱩᱵᱚᱜ ᱢᱟ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ, ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱟᱸᱥᱰᱤᱦᱟ ᱛᱷᱟᱱᱟ ᱨᱮ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱨᱟᱭᱟᱦᱟᱴ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱢᱜᱚᱲ ᱨᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱪᱷᱚ ᱡᱤᱞᱟ ᱨᱮ ᱦᱚᱲ ᱵᱚᱱ ᱦᱚᱦᱚ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱵᱚᱱ ᱜᱚᱴᱟᱭ ᱢᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱜᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱵᱚᱛᱚᱨ ᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱞᱟ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱡᱟᱜᱮ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱮᱡ ᱱᱟᱠᱚ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱤ ᱥᱤᱠᱟᱱᱫᱟᱨ ᱛᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱚᱴᱟ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱯᱤᱸᱰᱟᱹ, ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱯᱮᱱᱰᱮᱞ ᱫᱚ, ᱚᱱᱟ ᱫᱩᱨᱜᱟ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱯᱮᱱᱰᱮᱞ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱭ ᱧᱟᱢ ᱞᱮᱱᱟ, ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱮᱠᱥᱤᱰᱮᱱᱴ ᱦᱩᱭ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱮᱛᱟ ᱧᱮᱞ ᱵᱟᱭ ᱦᱮᱡ, ᱡᱚᱛᱚ ᱱᱮᱛᱟ ᱪᱟᱦᱮ ᱠᱳᱭ ᱵᱷᱤ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱠᱟ ᱦᱳ᱾ ᱟᱨ ᱥᱚᱵᱥᱮ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱱᱮᱛᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱪᱟᱦᱮ ᱠᱳᱭ ᱵᱷᱤ ᱯᱟᱨᱴᱤ ᱠᱟ ᱦᱳ᱾ सबसे अगर हम लोग का बड़ा दुश्मन है तो आदिवासी नेता, जिसने हमें कभी अपने आप को नहीं माना, सिर्फ हमें वोट बैंक को समझ के हमें अपना आदिवासी को समझा है। ये आदिवासी नेता का चरित्र है। किस दिन हम लोग सोचेंगे? कब? कितने दिन हम लोग बच्चों बोलती है, फिर बोलता है ना, रुको, अपना राजनेता का ये गुली ये रहा है, जैसा चाहे वैसे घूमे हम। अगर मेरा बेटा मरे तो कोई देखने के लिए नहीं, कोई सुधि ले लेने वाला नहीं। ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ? ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱟᱢ ᱪᱤᱠᱟᱹ ᱤᱞᱮᱠᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱱᱟᱱᱟ ᱦᱟᱛᱚᱢ ᱠᱟᱱ, ᱟᱞᱟᱝ ᱢᱟᱞᱟᱝ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱟᱱ, ᱟᱞᱟᱝ ᱢᱟ ᱵᱟᱵᱚ ᱦᱟᱛᱮ ᱠᱟᱱ, ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱵᱚ ᱟᱵᱚ ᱟᱠᱟᱱ᱾ आज कहाँ के चला गया ᱟᱜ ᱥᱟᱨ वाले? क्यों आनंदलाल को क्यों नहीं न्याय मिल पा रहा है? उसका गुनाहगारों को क्यों नहीं पकड़ा जा सकता है? क्या हम आपका पुलिस प्रशासन इतना नपुंसक हो गया है? इतना कमजोर हो गया आपका घमासान का प्रशासन लोग? हमें उम्मीद था कि जिस तरह के हमारे हेमंत सरकार युवा मुख्यमंत्री है, उन्हीं को अगर मुख्यमंत्री करना है, कोई मुख्यमंत्री का हर आदमी को न्याय मिलेगा। लेकिन जिस मुख्यमंत्री के उद्देश्य पर हम लोग को वही हम का ये कर दिया। ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮᱧ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ, ᱦᱟᱨ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱰᱮᱴ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱭ ᱢᱟ, ᱟᱨ ᱡᱚᱛᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱟᱱ ᱛᱟᱞᱮ ᱯᱟᱹᱴᱷᱩᱣᱟᱹ ᱠᱚᱲᱟ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱨᱮᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮ, ᱪᱟᱦᱮ ᱠᱚ ᱞᱚᱡᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮ, ᱟᱹᱛᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮ, ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱮ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱨ ᱪᱤᱛᱨᱟ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱟᱱᱤᱠ ᱠᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱪᱷᱚ ᱡᱤᱞᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱩᱢᱤ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱡᱟᱣᱨᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱟᱱᱚᱱᱫ ᱵᱟᱵᱩ ᱥᱚᱨᱮᱱ ᱟᱨ ᱱᱩᱭ ᱱᱤᱭᱟᱭ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢ ᱦᱚᱪᱚᱭᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱵᱚᱱ ᱵᱮᱨᱮᱫᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱟᱢᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱟᱭᱢᱟᱧ ᱧᱮᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱠᱮᱫᱟ ᱦᱳ᱾ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱷᱟᱞᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱠᱮᱥ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱢᱩᱠᱚᱫᱢᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ, CNT SPT ᱠᱮᱥ ᱦᱩᱭ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱚᱛᱚᱨ ᱨᱩᱯᱤᱭᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱮᱢ ᱜᱮᱭᱟ, ᱠᱟᱹᱡ ᱪᱷᱤᱯᱟᱣ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ लेकिन जब तक नहीं रोड पर आंदोलन, तब तक किसी को न्याय मिलने वाला नहीं है। उम्मीद आप छोड़ दीजिए, मैं यहाँ बैठ गया तो मुझे न्याय मिलेगा, ऐसा उम्मीद कभी भी मत कीजिए आप। 30 साल में न्याय को अपना। अरे हम उस कौम को गाली नहीं देते भैया, जिस कौम के आदमी जो यादव जी ने क्या किया, तो कोई गुनाहगारों का कोई जाति होता है क्या? मजहब होता है क्या? हाँ, आप उस कौम को गिन रहे हैं, आप ही तो हम लोग को धर्म पर गिन गिन के आपके जातिवाद में लेके गए। हम तुमने जो गुनाह किया भाई, उसको सजा दीजिए, उस पूरे कौम का हम लोग क्या बात कर रहे हैं। लेकिन वो तीन आदमी को पकड़ने के लिए इनके पास प्रशासन नहीं है। ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱨᱟᱡᱽ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮᱧ ᱢᱮᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱱᱤᱨᱱᱚᱭᱟ, ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱦᱮᱡ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱴᱷᱮᱱ ᱟᱨᱫᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱴᱷᱮᱱ ᱛᱤᱨᱠᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱮ ᱟᱨᱫᱟᱥᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱥᱩᱨᱚᱠᱪᱷᱟ ᱠᱚᱵᱚᱪ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱜᱮ᱾ ᱛᱤᱱ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱨᱮ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱛᱚᱵ ᱛᱚᱠ ᱟᱢᱟᱜ ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱢᱟᱭᱟᱢ ᱵᱟᱝ ᱵᱚᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱚᱵ ᱛᱚᱠ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚ, ᱫᱤᱠᱩ ᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱠᱚ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱠᱚ? ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱨᱮᱯᱮ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ? ᱱᱤᱛ ᱛᱮᱜᱮ ᱦᱟᱛᱤᱭᱟᱨ ᱠᱚ ᱤᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ? ᱟᱨᱮ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱫᱟᱲᱮ ᱠᱚ ᱩᱫᱩᱜ ᱮᱫᱟ ᱩᱱᱠᱩ᱾ ᱩᱫᱩᱜ ᱫᱟᱠᱚ ᱥᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱩᱫᱩᱜ ᱮᱫᱟ? ᱟᱨ ᱟᱢᱟᱜ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱮᱢ ᱜᱚᱜ ᱤᱫᱤ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱥᱮ ᱯᱩᱞᱤᱥ ᱮ ᱮᱨᱮᱥᱴ ᱢᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱮᱸ? ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ? ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱦᱟᱛᱤᱭᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱠᱚ ᱢᱚᱡᱩᱫ ᱢᱟ, ᱟᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱟᱫ ᱰᱟᱹᱱᱰᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱢᱟᱜ ᱪᱟᱵᱟᱭ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱫ ᱜᱚᱲᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱟᱜ ᱥᱟᱨ ᱵᱟᱱᱟᱣ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱯᱮ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱨᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱛᱚᱵᱮ ᱟᱹᱱᱤᱡ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱞᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱵᱷᱳᱴ ᱨᱮ ᱜᱮ ᱫᱟᱹᱲ ᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱩᱨᱚᱠᱪᱷᱟ ᱠᱚᱵᱚᱪ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱛᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱡᱟᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱱᱤᱨᱱᱚᱭ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱟᱞᱟᱦ ᱢᱚᱥᱣᱟᱨᱟ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱯᱨᱚᱥᱛᱟᱵ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱡᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱱᱚᱱᱫᱞᱟᱞ ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱛᱟᱠᱚ ᱨᱮ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨᱤ ᱱᱚᱠᱨᱤ ᱭᱟᱛᱷᱟᱥᱤᱜᱷᱨᱚ ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱯᱛᱟ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱢᱟ, 1 ᱠᱨᱳᱲ ᱴᱟᱠᱟ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱢᱩᱣᱟᱵᱽᱡᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱢᱟ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱩᱱᱟᱹᱜᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱛᱮ ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱨᱮᱥᱴ ᱦᱚᱪᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱟᱨᱮᱥᱴ ᱠᱚ ᱯᱷᱟᱸᱥᱤ ᱥᱟᱡᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ ᱢᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱟᱵᱚ ᱰᱮᱴ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱳ ᱥᱟᱠᱨᱟᱛ ᱨᱮ, ᱚᱱᱠᱟ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱵᱚᱱ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱢᱚᱨᱛᱷᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱵᱚᱱ ᱩᱰᱩᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱩᱱᱟᱹᱜᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱮᱢᱟ ᱠᱚᱣᱟ ᱩᱱᱠᱩ᱾ ᱟᱨ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ ᱥᱟᱥᱚᱱ ᱵᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱥᱮᱸᱫᱽᱨᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱧ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱦᱚᱸ, ᱩᱱᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱡᱟᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱰᱮᱴ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱭ ᱢᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱭᱢᱟ ᱢᱩᱨᱵᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ, ᱢᱩᱠᱷᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱛᱟᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱚᱡᱮ ᱜᱟᱢ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱜᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱰᱮᱴ ᱵᱚᱱ ᱛᱟᱭ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚᱢ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱢᱩᱞᱣᱟᱥᱤ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱵᱚᱱᱟ ᱱᱚᱰᱮᱱ ᱠᱚ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱡᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱩᱱᱟᱹᱜᱟᱨ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱡᱟᱹᱛ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱱᱩᱱ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱡᱟᱹᱛ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱤᱭᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱞᱮᱠᱷᱟᱭᱮᱫᱟ, ᱛᱤᱥ ᱦᱚᱸ ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱜᱩᱱᱟᱹᱜᱟᱨ ᱫᱚ ᱜᱩᱱᱟᱹᱜᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱫᱤᱠᱩ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱯᱩᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟᱭ, ᱩᱱᱤ ᱫᱚ ᱠᱩᱢᱵᱽᱲᱩ ᱠᱟᱱᱟᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱚᱱ ᱧᱮᱞᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱢ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱚᱲᱚ ᱞᱮᱠ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱲ ᱠᱷᱟᱥ ᱠᱟᱨᱛᱮ ᱢᱮᱛᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱱ ᱰᱷᱮᱨ ᱥᱚᱝᱠᱷᱭᱟ ᱦᱩᱭᱱᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱦᱚᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱤᱢ ᱥᱩᱠᱨᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱨᱵᱷᱟᱜᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱨᱚᱥᱛᱟᱵ ᱛᱟᱦᱮᱸᱭᱮᱱᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱨᱮᱱ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱥᱟᱯᱛᱟ ᱵᱷᱤᱛᱤᱨ ᱛᱮ ᱱᱚᱠᱨᱤ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ, 1 ᱠᱟᱨᱳᱲ ᱴᱟᱠᱟ ᱠᱚ ᱧᱟᱢ, ᱟᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱠᱚᱭ ᱜᱩᱱᱟᱹᱜᱟᱨ ᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱟᱫᱮᱨ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱯᱷᱟᱸᱥᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱡᱟ ᱮᱞᱟᱣᱩᱱᱥ ᱢᱟ ᱯᱨᱚᱥᱟᱥᱚᱱ, ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱥᱟᱱᱛᱷᱟᱞ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱚᱱᱤᱥᱪᱤᱛ ᱠᱟᱞᱤᱱ ᱵᱚᱱ ᱟᱨᱛᱷᱤᱠ ᱱᱟᱠᱟᱵᱚᱱᱫᱤᱭᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱯᱨᱚᱥᱛᱟᱵ ᱫᱚ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱯᱨᱚᱥᱛᱟᱵ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱛᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱪᱟᱞ ᱤᱫᱤ ᱠᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚᱜᱮ ᱢᱟᱱᱟ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾